روز 2 کلو سیب کھانا، 2 کلو دودھ پینا جناب عالی، تے آٹا بانے اس گتاوا۔ مطلب، اے سکے پٹھے شٹھے کونی کھانا، پوشو کونی کھانا، اے تاں صرف پھل ہی کھانا ہے۔ پھل کھانا، 2 کلو ڈیلی سیب کھانا جناب عالی، 2 کلو۔ تے کترے شترے کونی کھانا ہے؟ کترے بھی تھوڑے بہتے بانے، سو بھی کھانا۔ مطلب، اے کہ بہوں نخرے کرنے والا جانور۔ نخرے آلا جی۔ کوئی اے سی والا روم ہے اس نا، کیا ہے؟ اے سی سمجھو لایا ہوا جناب۔ کوئی بیڈاں شیڈاں وی لگیاں ہوئیاں کیا؟ بیڈاں شیڈاں کونی، اے سی سے، تھلے کارپیٹ لایا۔ ہاں۔ کارپیٹ صاف کس طرح ہونا ہے؟ کارپیٹ صاف کرنے آلی مشین رکھی، کارپیٹا بغیر نہیں بہنا اے۔ ذرا اڈ بازا وے، ذرا اڈ بازا۔ سجنا نے لایا ہے، لایا ہے، ساڈے جگر تے پھٹکا سا۔ ذرا اڈ بازا، ذرا اڈ بازا۔ جوڑا پکھیاں دا، پکھیاں دا، کوئی جوڑا پکھیاں دا۔ اساں اے خریدنیاں، خریدنیاں، توں مل کر اکھیاں دا۔ اساں کوئی 10 ہزار، 5 ہزار روپیہ بچا تاں اساں دئی اوڑنے آں۔ تے اس تو زیادہ نہ رکھی رہے؟ جی نہ، اس تو زیادہ نہیں۔ پر جا خریدنے والا تاں او ڈبل ریٹ رکھنے پے۔ نہ نہ، ڈبل نہ رکھنے جناب، اساں جائز جی روزی رکھنے آں، بس ٹھیک ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان وچ ہوسو۔ دوستو، جیسا کہ تساں پتہ ہے، عید آئی رہی ہے، جسی بڑی عید یا عید قربان وی آخنے۔ اے جڑی عید منائی جانی ہے، اے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور انہاں نے بیٹے نی قربانی یاد وچ منائی جانی، جڑی انہاں اللہ تعالیٰ نے حکم پر قربانی کیتی سی ہے۔ تے اے عید ذی الحج نی 10 تاریخ منائی جانی ہے۔ تے اس دناں وچ تساں تکی سکنے ہو، جدھروں جدھروں تساں گزرو، منڈیاں چ گزرو، روڈاں وچ گزرو، تساں کی داند وغیرہ نظر آئی رہے ہوسن۔ اے داند اتھے کیاں بدھے گئے؟ اے اتھے لوکاں نی خدمت واسطے بدھے گئے، اتھے جا، اتھے انہاں کی سیل کیتا جاسی ہے، لوک انہاں کی خریدن، انہاں کی دور جانا نہ پے، منڈیاں شنڈیاں انہاں ذلیل نہ ہونا پے۔ تے اتھے مختلف ڈیرے جنہاں پر اتھا داند وغیرہ بدھے گئے، جلساں اتھا گپ شپ کرساں، تے پچھساں انہاں کولوں داند کس نے، تے انہاں نے ریٹ وغیرہ کیا۔ جی دوستو، اساں اتھا ڈیرے پر موجود آں، اتھا اک اساں بھائی ملے، انہاں کول پچھنے اس ڈیرے نے بارے چ تے انہاں جانوراں نے بارے چ۔ جی ماڑا بھرا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے تو تساں دسو، تساں ناں کیا ہے؟ جی ماڑا ناں طاہر آ۔ تے تساں اتھا ڈیرے نے مالک ہو؟ جی جی، ڈیرے نے مالک۔ تے اتھا تساں اے ڈیرہ جیڑا کلا چلائی رہے ہو یا ہور کوئی تساں نے سنگی دوست ہے؟ اساں چار بندے آں، چوہدری جانسر آ، حافظ طاہر صاحب ہے، چوہدری حمزہ صاحب ہے، میں آں، اساں چار جنے آں۔ اے جیڑے تساں اتھا میں جانور تکے، 20، 25 کوئی جانور اتھا بدھے، تے اک سوں اک خوبصورت جانور اتھا بدھا۔ اے تساں ساریاں سنگیاں دوستاں ملی تے خریدے یا کوئی کیا سسٹم ہے نا؟ جی ہاں، ملی تے خریدے۔ تے اے جانور تساں اتھا گھر پالے شالے یا کوئی آندے نے منڈیاں شنڈیاں باہر کول تے؟ منڈی چوں آندے، منڈی چوں۔ تے جلے اساں ہن اگے اتھا جانوراں کول جلے تے تساں کی نال جانور وغیرہ وی چیک کرانے تے انہاں نے ریٹ وغیرہ وی چیک کرانے۔ جوڑا پکھیاں دا، پکھیاں دا، کوئی جوڑا پکھیاں دا۔ اساں اے خریدنیاں، خریدنیاں، توں مل کر اکھیاں دا۔ ذرا اڈ بازا، او ذرا اڈ بازا۔ سجنا نے لایا ہے۔ جی، اتھا تساں کی اک نظر آئی رہی ہوسی ہے داند۔ کالا داند ہے، بڑا خوبصورت داند ہے۔ اس داندا نا ریٹ پتہ کرنے آں بھائی ہوراں کولوں۔ تے اس داندا نا کیا ریٹ ہے؟ اس نا سرکار 1 لکھ 10 ہزار روپیہ۔ 1 لکھ تے 10 ہزار۔ اے فائنل ریٹ ہے اس نا؟ جی، فائنل۔ اس تو کوئی گھٹ ودھ، چلو، ہوسی؟ اگر کوئی آیا، کوئی کری کسا گھٹ وٹ، کوئی نہیں مسئلہ۔ تے کوئی سارے لکھے سو اپر ہی ہے، کوئی اس سو نیچے وی کوئی آیا؟ نیچے کونی جی، اپر ہی ہے لکھے سو سارے۔ کیا وجہ، کوئی مہنگے بہوں نہیں ہوئی گئے کوئی جنور؟ مہنگائی ہے جی، ہن کیا بان جی اساں۔ کوئی مہاڑے لئی کوئی گھیو مکھن کوئی کھانے؟ جی جی، گھیو، مکھن، دودھ، انہاں بڑی خوراک دینی پینی۔ کوئی انہاں کی دتی نہیں یا ادھر ہی کھائی تے آئے؟ نہ نہ، ماسٹر جی، دینے آں، کیا کرنے ہو جی، بڑی انہاں خوراک دینے آں جناب عالی۔ انہاں شامی ساریاں کی دو دو نلے دودھ دینے آں۔ صحیح۔ تے بڑا آٹا بانے آں جناب عالی۔ بڑی کھانے خوراک۔ نہ کوئی ہتھ شتھ پھیرو، کوئی تراشا وی کھانے، کھانا کترا؟ بڑے سیل سو ڈنگر ہے جی۔ ماشاءاللہ۔ تراشا کونی کھانے، مطلب سیل ڈنگر ہے۔ جی، جی۔ ہلے پلے وے۔ تے باقی ہور وی نال اگے جلنے، تساں کی ڈنگر شنگر دسنے اتھا، سبھاں سوں ہائی ریٹ آلا وی دسنے تے سبھاں سوں نیچا جیہا ریٹ آلا او وی دسنے آں۔ جی، کالے سوں بعد تساں ہن تکی رہے سو وائٹ، کالے تے چٹے نا جوڑ جا ملنا نا، بڑا ہی خوبصورت ملنا ہے۔ تساں اگر داند تکو، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس نے صرف منہ اپر جڑے نا کالے ٹمکے، تے باقی اگر تساں داند تکو تے پوٹ کیا اسی آخنے چٹا آ، کوئی اسی جڑا ہور کوئی داغ نہیں ہے۔ تے اس داندا نا کیا ریٹ؟ میں آخنا اس داندا نا ریٹ اس کالے داندا سے اپر ہی ہوسی ہے۔ جی جی، اس نا ریٹ بہت سارا اپر ہے۔ اس نا 2 لکھ روپیہ ہے جناب۔ اے تے روز 4 کلو دودھ پینا جناب، ڈیلی 2 کلو آٹا کھانا سا صبح، 2 کلو شام۔ گھیو، مکھن، سارا کچھ کھانا ہے؟ ہاں جی۔ نیلے پٹھے شٹھے بھی بانے ہونے؟ نیلے وی نال بانے آں۔ تے وزنا ہی تو دوئے میں داند ہی کہہ روٹھے دسنے، تے کیا کوئی نہ جی۔ رنگا نی وجہ سے کوئی؟ اے خوبصورت، اس نا زیادہ وزن وی ہے جی، اس نا زیادہ وزن ہے اس نا۔ خوبصورتی نال ریٹ اس نا لکھ چڑھی گیا۔ جی، اے بہت سارا اس نے بھارا ہے نا جی۔ میں تے کہہ روٹھے ہی لگے۔ بھارا ہے۔ کیا، تاں میں آخیا کہ مکھنا، اج کل مکھن بھی مہنگا ہویا ہونا، تو اس مکھنا، کیونکہ اپنا اس نا رنگ جڑا مکھنا آلا، تے مکھنا آلا ریٹ ہوسی ہے اس نا۔ ظاہری گل ہے جی، فیر مکھن گھیو دودھ تے دینا ہی پینا جی، اتنے چنگے جانور ہوون تے انہاں سامنا پینا۔ ویسے ہاں۔ تساں اتھا جڑے جانور جڑے جتنے بھی خریدے نا، تے خوبصورت جانور ہے، تے تساں اتھا روڈا جڑا بندہ گزرنا، اک واری نا کن تے سر چائی تے تکنا ہے۔ بالکل جناب، اے گل ہی، بہت اچھے جانور آندے، خوبصورت لوڑی لوڑی تے آندے۔ ہاں۔ میں نا تساں اتھا روڈا جڑی نا رونق لائی ہوئی ہے۔ جی۔ اور بھی جانور ہے کوئی خوبصورت اس تو؟ جی، بہت خوبصورت ہے، اور بھی ہے جانور بے شمار۔ ہن جلنے آں اگلیاں جانوراں کول، تساں چیک کرانے آں، اس تو ہور مزید خوبصورت تساں جانور تکسو، دل تساں خوش ہو۔ لایا ہے ساڈے جگر تے پٹ تازہ، ذرا اٹھ بازا، ذرا اٹھ بازا۔ جی، ہن اساں اک ہور داندا پہنچی گئے آں۔ اگر کیمرہ مین ساڑے ماری تے دسن، داند ہے، ڈبہ داند ہے، تے اے انہاں تھوڑا کوئی پھکا جیہا لگنا، کیا وجہ اس نی، پھکا کیاں ہے داند؟ بس اے ماسٹر جی، اس نے جناب عالی پٹھے شٹھے نہیں کھانے، تھکے تروٹے ہونے، اس نی قیمت اس نے نوکاٹی اس نے 1 لکھ 80 ہزار روپیہ آیا۔ کوئی اج اسی کوئی نوالیا شوالیا کونی، کیا وجہ؟ کوئی نوالیا شوالیا نہیں، جے تھوڑا پٹھے شٹھے نہیں کھانا، سیٹ نہیں نا، اس مارے جڑا آ، انشاءاللہ کل جیاں وی ٹھیک ہوئی جاسی، کوئی دوائی شوائی دیساں، گولیاں شولیاں۔ اے تاں گرمی نا وی ہن سیزن ہے، کافی گرمی ہے، بندے نا اتھا پانی نکلی جانا، پسینہ نکلی جانا، تے داندا نا اتھا کیا بندوبست کیتا نے گرمی نا؟ ماسٹر جی، اتھا اندر اساں پکھے لائے ہوئے، ایئر کولر لائے ہوئے، انہاں نا بڑا بندوبست کیتا ہوا جناب، انہیں دو ہی ٹائم نوالنے آں۔ تے کوئی نیچے فرشا شرشا کوئی بتر شتر لانے ہو جتھا اے بہنے نے؟ ہاں، اتھا فرشا ہی بانے پانی شانی۔ تے صفائی وغیرہ نا کیا انتظام ہے اتھے؟ صفائی تے بندہ رکھیا جی جناب عالی، 24 گھنٹے اے صفائی کرنا رہنا، صاف ستھرا رکھنا۔ اتھے سنے چیک کیتے سن، میں اچھنا جانا رہنا، اتھوں روڈا بڑی مین روڈ ہے، سیاخ روڈ، اتھا ساں ڈیرا ہے، اتھوں میں جانا رہنا، اونٹ سن دو بدھے ہوئے، او اج کون نظر آئے، کدھر گئے ہوئے؟ او اونٹ چرنے تے گئے ہوئے، ویچھنے سن ہن۔ اونٹ بھی اتھے ہی ہے۔ نہیں، اصل جیہا انتظار ہے نا اونٹاں نا ہی ہے۔ اونٹ وی دیکھنے، بس بس پہنچنے والے۔ تے اس طرح ریٹ کیا پیا اس نا؟ اس نا 180000۔ اے تھوڑا جیہا پھکا مطلب ریٹ ہویا اس تو۔ چلو جی، تساں کی مزید ہور جانور چیک کرانے آں، اک سو اک ودھیا اتھا داند بدھے ہوئے۔ جی ماڑے دوستو، سو جانور تکی سکنے ہو اس ویلے بالکل ہی ساڑے نال ہے، نتھو نا پوڑیا ہویا، اسی قابو کیتا ہے تاکہ نسی نہ جا، کیونکہ جانور جیہڑے ہونے بڑے زور والے، خاص کر تے قربانی والے، اگر اس جانور جسا تکو بالکل ہی پور کالا ہے، تے اس نے گلے تکو اگر تساں مالاں شالاں پیاں ہوئیاں تے پتہ لگنا ہے اس نی قربانی لگی رہی ہے۔ مالاں شالاں سجائی نا تے اس نی قربان کیتا جانا، کیونکہ قربانی جیہڑے جانور ہونے نے جسے ذبح کیتا جانا، او سدھے جیہڑے جنتاں وچ جانے۔ تے جی بھائی، اس نے بارے کیا بانے ہو ساں؟ اس نے جناب بانے آ، اے روز 2 کلو سیب کھانا، 2 کلو دودھ پینا جناب عالی، تے آٹا بانے اس گتاوا۔ مطلب اے سکے پٹھے شٹھے کون کھانا، پوشو کون کھانا، اے تاں صرف پھل ہی کھانا ہے۔ پھل کھانا، 2 کلو ڈیلی سیب کھانا جناب عالی، 2 کلو۔ تے کترے شترے کون کھانا ہے؟ کترے وی تھوڑے بہتے بانے سو وی کھانا۔ مطلب ہے کہ بہوں نخرے کرنے والا جانور۔ نخرے والا ہے جی۔ ہاں۔ پھلاں سے بغیر کچھ اور کچھ کھانا ہی نہیں ہے، پھل کھانا ہے صرف۔ پھل کھانا۔ تو اور اس علاوہ اسی کیا بانے ہو؟ اس نے تو علاوہ اس کی بانے گتاوا بانے ہیں جناب آٹے نا۔ ہاں۔ یار، میں لگنا تساں اسی جیہڑا باقی جانور سے الگ ہی رکھنے ہوسو۔ بالکل الگ ہونا ہے۔ کوئی اے سی والا روم ہے اس نا کیا ہے؟ اے سی سمجھو لایا ہوا جناب۔ کوئی بیڈاں شیڈاں بھی لگیاں ہوئیاں کیا؟ بیڈاں شیڈاں کونی، اے سی سے تھلا کارپیٹ لایا۔ ہاں۔ کارپیٹ صاف کس طرح ہونا ہے؟ کارپیٹ صاف کرنے دی مشین رکھی، کارپیٹا بغیر نہیں بہنا اے۔ ہاں۔ کہ گائیاں شائیاں بھی رکھیاں ہونے کونی؟ جی، گائیاں وی تھیاں گا۔ منجھاں؟ منجھاں وی تھیاں گا۔ تو پھر دودھ اتھی پورا ہو جانا ہوسی جیہڑا انہیں دینے ہو؟ بالکل جناب، دودھ اک پوری منجھی نا دودھ اس کی دینے آں۔ کوئی لسی شسی بھی انہاں کی دینے ہو کونی، گرمی نا سیزن ہے؟ لسی شسی کونی جی۔ کوئی اور کوئی نہیں ٹھنڈا رکھنے واسطے، دمانے شمانے؟ مکھن دینے ہیں جناب انہاں کی، ٹھنڈا کرنے نے مارو، گرمی ہے بہوں۔ تے اتھا میں تک ایک بڑے سو بڑا جانور بھی آیا، تو ریٹ پھر سباں سو بڑا کہڑے جانورا نا ہے؟ ریٹ جناب عالی اس نا ساریاں توں زیادہ آ۔ کیا بیا اس نا؟ اس نا ریٹ؟ 2 لاکھ روپیہ آ۔ 2 لاکھ پورا؟ پورا 2 لاکھ۔ اگے وی سا ایک جانور آیا، 2 لکھ بیا۔ جی ہاں۔ تے کوئی 2 لکھ سے اوپر کونی ہے کوئی جانور اس تو، مطلب 2.5 لکھاں والا، کوئی 2000، 30000؟ نہ، نہ، اتنا کونی جی، اساں اتنا مہنگا نہ دینے، اساں حسابے نال کم کرنے آں۔ کپڑے کالے نی، کالے نی، کوئی کپڑے کالے نی، ہس ہس لٹ لیندا، لٹ لیندا، انداز نرالے نی۔ او ذرا اڈ بازا، او ذرا اڈ جی ماڑے دوستو، جس جانورا نا انتظار سی، او جانور اتھے پہنچی آیا، اسی کھڑیا گیا سی، باہر پھرنے توڑنے واسطے، لنگ شنگ اسی دینے واسطے۔ تے اونٹ سائیں نظر آئی رہیا سی، اس ویلے میدان وچ آئی گیا، تے اس نے بارے وچ معلومات کرنے، تے اس نا ریٹ وغیرہ کیا ہے؟ جی۔ جی۔ اس اونٹھا کیا قیمت ہے؟ اس نا ماسٹر جی 7 لکھ روپیہ قیمت ہے۔ صرف ہی نال آخیا کرو نا۔ صرف 7 لکھ۔ صرف 7 لکھ نا جانور ہے۔ تے کافی، اگر کیمرہ مین سی اونٹھا ماری تے دسن، ساریاں سائیڈاں ساروں، تے کافی بڑا جانور ہے۔ تے اس نی عمر کیا ہے؟ عمر ماسٹر جی اس نی ہے تقریباً، ہن نیش کڈنا پیا، جوان آ پورا فل۔ تے کہ اونٹ جیہڑا 5 سالاں نا لگنا ہے قربانی؟ جی ہاں، 5 سالاں نا بندہ لگنا۔ تے کیا آخنے ہوئے کہ بکی جاسی ہے اونٹ؟ کہ اجے گاہک لگا ہے کونی لگا؟ گاہک بہت اچھنے جی۔ کہ باقی جانور وغیرہ اس نے بکے کوئی، کوئی جدوں نے آندے نے کونی؟ بہت بیچے جانور جی، بیچی تے ہور کنی اچھنے آں۔ ہاں۔ تے اسا اونٹھا نال ایک اور سہی اونٹ نظر آئی رہیا پچھے او دا۔ تو اس طرح کوئی بچہ ہے کیا؟ نہ، بچہ نہیں، او نیوا جا تے ہن دوندی کڈی سے۔ تے اس نی قیمت جائز ہی، تقریباً 3.5 لکھ روپیہ۔ او وی قربانی لگنے نے قابل آیا کونی؟ ہاں، دوندہ آیا قربانی والا، قابل آ۔ تے اس اونٹھاں گوشت جیہڑا لوک کافی پسند کرنے۔ جی، جی۔ جی، کہ اونٹھاں نا گوشت تے بہت بندے پسند کرنے، گھر بچنا ہی نہیں ذبح کرو تاں جی۔ بڑے بڑے دورے جیاں بندے اچھنے۔ بکنگ اس نی پہلے ہوئی جانی ہے۔ پہلے ہوئی ہونی بکنگ۔ تے ماشاءاللہ اتھا تساں اونٹ وی تکے، داند وی تکے، ہک سو ہک خوبصورت اتھا جانور آیا۔ تساں ہن جیہڑے تکنے آلے انہاں کی کیا میسج دیسو؟ اساں میسج یہ دینا ہے، جانور آنے ہو حساب نال ریٹ رکھو جناب عالی، بہت زیادہ نہیں مارنا چائینا بندے کی، قربانی والے کی۔ جائز پیسے کنے چائینے، روزی جائز کنی چائینی۔ تے تساں اتھا ہک جانور کتنا رکھی رہے ہو؟ ہک جانورے جناب عالی، اساں کو 10000، 5000 روپیہ بچا تے اساں دئی ہونے آں۔ تے اس تو زیادہ نہ رکھی رہے؟ جی نہ، اس تو زیادہ نہیں۔ پر جا خریدنے والا تو انہاں ڈبل ریٹ رکھنے پے۔ نہ، نہ، ڈبل نہ رکھنے جناب، اساں جائز ہی روزی رکھنے آں، بس ٹھیک ہے۔ جی دوستو، اساں اج تکے جانور، تے ہک سو ہک ماشاءاللہ خوبصورت جانور سی ہے۔ تے تساں کی اسے طرح سب سے پہلے جیہڑی اج کوریج ہے دانداں نی، او پہلی ہی ہے۔ تے اے جیہڑے جانور تساں تکی رہے ہو، اے جانور اے خریدنے تے تساں سیاخ روڈ پر آئی جاؤ، خالق آباد، جگہ ناں خیری بالا وچ۔ تے ڈیرے نا ناں تساں کی بھائی ہور باسن، ڈیرے نا ناں کیا ہے؟ جناب، ڈیرے نا ناں ہے خالق آباد، چوہدری جانسر، چوہدری حمزہ نا ڈیرہ، حافظ طاہر صاحب۔ تے میں جناب چوہدری طاہر، ڈیرہ اچھو تساں کی داند ہر قسم نا لبسی، چھوٹے سکونی تے بڑے جیاں مناسب ریٹ پر۔ ہاں۔ مطلب اتھا کوئی اک بندہ وی نہ آیا، چار پنج دوست ملی تے چلائی رہے اس ڈیرے کی، پرا چلائی لے۔ تے اگر اتھا تساں اک بندہ نہ لبا، کوئی نہ کوئی اک بندہ تساں کی ضرور لبسی ہے، اتھا ڈیرے پر اچھو، تے تساں کی انشاءاللہ مناسب ریٹ ہی جانور لبسن۔ تے تساں نی اساں خدمت ہی نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔ سجنا نے لایا ہے، لایا ہے ساڈے جگر تے پٹ۔